Agent tang akhava china ana rālaga awui hi khila khala kaji teokha rāhāngmihaolu ji. Tungai le, thangmei rek sen pulpit shong thāda, ya rākalaga. Iramli, nisha pan masāpailāk. Yaruinava, nisha pan hi sāphalungra kaji hi hāngni ada kapan. Iramli, nisha pan masāpailāk. Cham yorlungra. Thāda ithumla, hithāda khangachei hi, ayur, ngateida zatda khalei ithumla lungli jang. Thāda kachāla, Tangkhulnaowuiva, machur sālunglala, machurda khalei chilila, machur jilei. Nganāthei ji. Kharei shimānmānhai ji. Chi ithum hi, ithum hi mahāngchin sāpaiki ji. Hi ithumwui khangachāng shanne, ithumwui yang, michā mimang thei ngahān kathei khi kaksa, kathālei shimānmān ji. Chi ithum hi leishaplong okathui hili, leikharā eina, thāda hithāda okathuiwui khangachei alungli, thāda ngacheisei, kathālei ithum hili mashimānpai. Khangachei alungli i makhangachei lam sāpaimane, kathāla, chingtha chila ithumla, ayat akha leilaga ithum hi, ithum hi ngashan, hi ithum hi shimānhaiakha ithum, iwui otsak shimānkahai, i shimānkahaine, kaji hila. Thāda ithumwui miyur hi thāda okthui kasā jang, chaka, thāda ringphāda okthui kasā, michā mimang ngailāk eina, mdak lei. Aja ngamarlāk kahaiya society on, khi jihaida ithum hi. Mamisha khongnai na khongnai, mamisha khongnai, jang, mamichā khangai. Thāda, chithāmangli thāda focus sāthuikahai, jang. Shepshi, ithum shepshi kazatli, ina shepshi, hili thuipapnaobing, hili, naoshinaobing hi, yaronlabing, ayarli kazatbing thili, shepshi kazat jang, shepshi, sho, sho, shepshi kathei katonga. Oi, thāda mathāsālākra shepshi. Shepshi kazat katonga awui sāki sālu. Hili lam yangla. Chi shepshiwui khangachā. Tangkhulnaobing theilu. Tangkhulnao kazat Ukhrulli shongfa chili Viewland Bazarli kachui akhali pamla yangpamlu. Tangkhulnao kashang katā katonga. Oi, thāda mathāsālākra. Kazat katonga. Chili rākha, preinao kharābing, shanao kharābing, mayarnao kharābing, katonga, katonga, katonga kapai chi. Laga kakapai chi, thangkhamei kapai mi. Kakapaiwui kathei katonga chi matuisera. Chieina pao kasā, miwui matangli khamatui hi. Matheikha mamatuipaila, theikha khamatuida. Kha nana theikhavai chida kapai chithāda leila khi matheira ji. Ha? Chieina mi shepshibingva, miwui maramli thao makasā, i, ichao imang thāda, chili thāda hotna. Ithum mibingva, ichao mi, thāda kapai, kapai vālaga. Chieina ara i hi, i kazat yarava makapai phoktu jin. Thāda kapai, oshong vāra thāda, thāda, thāda sākha, nganungai jin thāda, thāda. Hila practice sāki jin hi. Ara makphā, maktharna nambao di wa jin thāda, thāda, ha? ngalānao akha, awui, a hi limzanne, khayei, awui shuikhangashai hi, ngalālaga awuina sāki ji kut sākhuikahai. Chieina a hi ning phap matāranglakha, awui sākhangai ngai sālaga, zingkum 37 kākahai. Chieina zingkum 37 kākahaina ara fathiura kaji leiva. Awui sākhangai sāla fathiura kaji leiva. Ana ungkha kapang hi khikhala jiakha, mayarnao Vareli theilāk kahai. Vareli theilāk kahai ungphā kahai. Chieina, achālakha, okthui phāphālaga thāda tekmateilaga aming tekmatei kahaiya ngalāva china zingkum 37 kākahaina fathui khararna atamli, iya, te, mayarnao Vareli kathei, tharmali ngavaplāk kahaili fuvāra. Kaji hi decision ungkhui. Chieina, khi ungthei chieina mayarabā hila, mayara akha leisā. Alala a hila number 4 kapta. Tekhamatei chang. Laga ara awui kaphaning chi ungthei chieina worship chatphok kahai ai. Mayarabā hi worship vālaga, thāda vālaga, naoshinao ngareoda, thāda playground li naoshinaobing ngareoda, ngareosā theiakha, "Zum siasas." Ana mayarabā hina thāda hapta mati phangā order sāsai male. Chieina kachangchangda hi thermalic theine da. Rālei kahai. Ara chi khalei rālei chieina chiwui ya. Khareliva seihā sāhokhuilaga seihā sāsā chiva. Kachāng akha khalang chieina va. Someilo. Chieina haophok kahai. Anil khakharar hi, thangchito khangmui hi, recording studio li recording sālaga yorzāpai chao. Arui chang chi kho, maramva, ai, atam akhali mi, ara yorzāpai. Arui changwui laa mathei nantung, chang. Chuipamnaobing theilera, arui changwui laava, athang, oh, ho, ho, da masāpam ning tara, aruiva, laa hi kachungchangna, chithālaga, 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 chungpho, yo, chithālaga, chithā, yo, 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 yo. Ninga, khakharam tha, ha? Shokshilala, champali kya de, champa do, oh, oh, Tangkhul laa rāra va, chi shikhuida Tangkhulbing laa rāra, chithālaga na shāra na da chi tam hi. Na chithālaga chithālaga chithālaga. Ara chi laa hi. Thāda khakharar thāmang, laa lei shāra lei na. Chieina ara preikhawui khangmui direct yorzāpai. Recording khuilaga. Chieina sāshimei, mathāmeira. Ha? Tuichakshimei, sak masakmei. Laabing ya arui chang laa hi tuichakshimang de. Thāda Naga Shakshi laabing, hithā tuikham tuibing hila. Thāda vākatangli chakshi tui hi ya zang jino. Thāda Tangkhulbingna chi shikhuida hi ya zang. Chieina ara preikhani khangmui hi. Nana chithālaga nana khi khuiya mai hi. Baka nana chithālaga mathāmei ya khi khuiya mai. Thāda ishi naowa ni chithālaga chalo. Tang. Ara, sakchangda khakharar hi. Demand ara. Chieina, preikhani khakharar hi, lan ne. Yo, yo, sākapai da leiya. Ara mina kahaoda lei chi hine hi. So, ithumwui atam hi ara situation hi, thāda chingchamlāk kahai atam kala chang, ina kahāng, khangachei rāmamānda khaleili ithum hila, thāda, ngachei sāphalungki chi, chang. Ithumna mangachei akha, thihaoki chi. Ishāvā hi phone singthei. Phone kasing pāva, thāda ishā, thāda phone khangachāwui, simple sālāk kahai pā chiva, thāda number mathang mathang eina tak, tak, phākatā chiva, ya, chipā chi thāda yang. Chieina, chili serial number, va, hili one A wui chili, thāda aming alphabet order tāda khalei chili, iwui aming zangra, chili iwui chi ara, ikatongwui sanglaga, ikatongwui T eina leida khalei chi, iwui P, yang. Ara chi phātāki chiya. A, B, C, D da mathāda phātāki chiya. Phātārarla. Chieina ishāvāna ishiwui chinaongarā, ishiwui naongarā, chinaongarā katongkha aming chi A na haophok sālu haihaolu. Kaji A na kha tak tak phātā A na samphang sāhaowa jong mo. Akhashit tak kajili A li ishi shimkhur chinaongarābing aming tong shokhaowa. Chithāda hailu, da ishāna. Thot chi naothāki jihaida ara athumli. Chieina ara chi, nahotnakha naothāki ji, chang. Chieina ala, masingthuila hotnaphungki ji, hotna, chang. Ara hi, hithāli tungao situation hoi, hoi, ina kha. Chaokap chieina, sākap chieina, ina, lungkitungli kalaga sākap, hoi, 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 chieina, shongfa chila. Amai shongfa hiya, lungchi lungkai tālaga, yamtākapai male, mipa chili paikharong maningla, apong male. Mipa hila shongfa chili, nachila la kapphungki ji. Makapkha shongfana pairohaoki ji. Laga mipa hila, shongfawuivangla, mipa hiwuivangla ngaichai kahaina. Chieina khi upai maleila, khani mi choice maleila, shongfala mikumola, shongfa pa chili mikumona tung chieina ngao. Ala tung chieina ngao. Rubber cross ya. Chieina, ithumwui thot hi, hithā thot hili, ala hi masāpailui ji, mayāmpailui ji, face sāphungki ji, chang, chieina la, thāda khikha, hili handle sāsaiphungki ji, adjust sāsaiphungki ji. Situation hi, tungao situation. Ya? Mayāmkapai. Khipākha mayāmpai jina aja thot hili. Kha kathāda, preikhaniwui situation hila mapāngpaimana, hithāda khipāna solution. Kha preikhaniwui chāmkhamang rātaola, khangmu khangshāwui khangkapong hungteng da tāla, prei, khi sāla, thākha kathāda handle sāsi, kathāda tackle sāsi, kaji apong chi thāda khuirālaga, tungao situation sāmihaira hi. Awo pa Imphalli zing, thāda zingkum hangtharukda shini kathā jaola, Khuman Lampakli tālaga, ot khatai hailaga, han kachili cham tikchāda cham tarā manghaidala. Cham manghailaga, bus li Christmas haoda, bus zila haoda, ala bus kalokli katong ji. Tengkashongwui chili thāda kha kala chili thāda kha showawui chili thāda turning thāda kha khuihaomo. Chi kha khui chi akui nganingna kahai, chāmkhamang tungli akui kham, akui nganingna kahai. Chieina ali malongai haidala. Chieina mangā shong church, arui gariwui kalok shong chi thāda vālaga, window shong vālaga, "Lo," da vā malon ta kahai. Kala check thei ji. Bus haoda. Mum lo tāla, akhama lunghomser kahai. Hi lunghomser kahai. Chieina naoshinaobing kalokli tongkhongbing, ai, awo, hi ningkha kachai wei. Wuja. Aram kaching khuiser kahai. Aram kaching khuiser da. Aram kaching khuiser la. Akar maina. Chieina naoshinaobing china, ai, ningkha kachai jiya, ngarai umragana. Hai! Chamdei. Ana maching khuikahai chamni ji. Chang sida tangmanaobing hi thāi. Shivam, chang dala shivam da khalei jang, society hi. Awowui eina la maching khuingai jiya ji. Society saklāk kahai ko, jang. Anaongarā nganao kathei. Hila darkar ne, kala hila gift ne. Varewui samphangna nganao kathei hila. Hila thāda khaprāli pop leikhala min. Jang. Chieina mipa hi, class 9 preipa hi, nao preikhar hi, nao manganao theithu. Chieina anaongarāna kali zatda leikhala lam thei, khangamipana kali zatda leikhala, khararpana kali zatda leikhala lam thei. Thāda chai khithāna. School la admission khipāli sāmi kahai, school fees khipāli mi kahai mathei thāda. Ichāwui tamkhangai tam. Anao mati phangā, ashi phangā. Chieina thāda, ningchāng eina akha lam tam avāvana lam mayangsangmi khi kasā chieina. Anao khararpa chi athum exam thāser khi sālaga, pamda hapta lo chili, anao khararpa hi ashiwui luili tāthui kahai, sel tāhomthui kahai. Chieina tāhomthui kahaina, atongrā china result shokhai. Result shokhaina, result chi hāngra da ashi amei lungwui ungphā jiva, ungpamsāthu. Chieina lui tāwui, chieina lui shong chi thāda homtālaga tāyang, ala kongwa ching chili, ashamei chi phone bung ngasanglaga, chili pamsā ji. Chieina matapaila agatongra china, "Oi, Shangmei!" da vaoda china. Yangkā chi agatongra sā chi, "Ho!" chi. "Oi, ishiwui school wui result shokhaiakha!" da vaoda. Chieina amei china, "Oi, pass masākhala!" da ana akongwui eina vaoka. Chieina agato kathum china, "Oi, ishi pass sāsālakha namang fail sāhaira!" da vaoda li. Uknang nai da sing sāte, khai, naha hedailu i yur sheba sāhaora. Ithum hina, ya? Ithumna nao hi khipāna khipā sālala matheimana, laga nao yin chai laki ot mashoktu chi, ya? Pass hai, fail sākahai pa, shoikahai pa, khikha pa hi Bible tamli runu, hi jang? Varewui vang kaji pa chili, ta chithā chili chova tu. Kala yur chili chithā pu, society khikhala ja. Ithum hili china oi, china khi vāsāki da chi, chithāna vāng chieina, ina kha, yur sheba sāhaoda class 7 fail sākahai pa, pita kahai pa, ina vāng chieina, khi. Ana zam khuili vāla zam khamangbingli shaora da, akhava na tukhuilu chieina, chili zam khamangbing, pren sālu da, pren sālu, pen khuripi. Na Nagamese sum tu chala la shiva, pen khuripi. Chili makasang sākahai. Thing chi khuilaga, thing chi khangkā changlang horli ngayā shungda changlang hor chi thing yukda khangkā thei chieina yangkā chiva. Kumda khalei pa china yangkā chiva. Shaokida khalei sā pa chi ana khangaso, khalei lingso chi zamanglāk kahai sāsā chi. Chieina zamanglāk kahaina khamang shaokida pamsā. Khangkā shida ana yangkā chi aokso pa khalei khamang pa sāsā chi. Pen khuripi, yangkā chi asa, "Napa pen khuripi!" Apana pen khuripi, yangkāla napa pen khuripi. Ai, ithum hi tang mang chi. Kya jana Nagamese kashai da. Ngazin hiwuili hāng, ara hāngngai hi shini shi khalei fei. Kha hiwui thili, ara ishiwuili talent te chala kaya mi akha leida lei, chieina ali hokar, chieina ali hokarlaga, chieina ithum hi mathang mathang sāvā khavai sāra. Chieina, athangwui tharmi khangai khalei, athangwui hili laa khangahān nikā kahai Hungphun, women jang, Shanao Long. Ashiwui laa kasā chi yaruina va ngateida khuihaira. Laa ashiwui laa matamthura, mathāda matamthura, oh, hi hi mangachamthura da khuida khaleina. Kha, achālakha haowa atamli, kaphung makānda pamngarok, kasā khangarok lei sāda. Kaphung akhawui shong eina pamlei, shong eina sāka, shong eina akhana sāka, eina shong eina sāka. Da ahāngluili pamlaga da sā khangarok lei. Chi sāna shina va. Gen Z pha matang wui ki jine ithum jang. Aja hi, i Honsanphili samphanglākra da phaning sāi. Kha masamphangthura. Kha thāla phākhavai khaleina. Mashoila Honsanphi chi. Chungwa mashola zatle ki jine. Phānhaira aja Shanao Long wui, Tangkhul Shanao Long wui na kata chaola li. A hi, Tangkhul Shanao Longna leishilāk eina hili rāzangmilu da program hokhai hili thāda aja cooperation makhami hi, inala phone sākahaina thang. Chieina, ara next vaina va mi hi khethaolu, khethailaga, khi ungdi? Ha. Thei chu ya? Thochela uji, tapal sum yao la uji. Mipā hi ngahongli vāki. Ngahongli vāki chieina sāvākap kaji. Sāvākap chieina ara chiwui, thāda ukha ngahong chi thāda tāshung kajiva, Shiva akha shoka sā chi. Shiva chi amik huping eina. Thāda tui thar shok. Aha, hira nai na chang. Chieina, Shivawui kaphaningliva mipā hi limbar mihaora da phaning din. Chieina tui paishok. Kha Shivawui kathakliva mipāwui kathak hi tek maten khar da leikasā. Shivana paishok da, da paishok si mipā china tui kaphalat chi kali phalat da hai lam thei. Shivala shok tang sida mipā chili tak laga mipā chi kathak tengteng da phalat tui hai chi maleisā Shivala. Hina da khakai thālo. Kha mipā chila phalatkhuilaga kaphalat awui kathak chi pap! Rikhan khangsei da phalatchoklaga awui kula khamai chi thingrong akhala shok vamsuk kaja. Vamsuk kaja ana Shiva chili yangtālaga, nang homkhuila koili. Ya. Chipatla ana matuita chi. Chi matuita chāmeilaga yaung jia. Ana vamkhui thingrong hi motheirong sākasā. Ara awui situation hi thāmrao. Motheirongli kala kasāngda vāmpamrara ji. Shivana tākrāda khalei chi, ahaina lārāda khalei, ala tāmān. Tāmān, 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 lo pa ne sa ji. Kala vāmpamra, nai pa da tāmān, tāmān. Shiva china rak, rak tom ji. Khina khikhala phākhala maktan. Da, shingra. Langso hiliya, sākha kacham hili. Ana ji, awui speed li tekhi yangda laga nana ili khi sāshaprakhala, khi sāthurakhala, khi sā. Kha, awui vangda khalei, ana sāda khalei pa hi amathei chang. Langso hili chi sākha kacham hilai. Kala mirinli ithum hi avung rāruno, anao rāruno, anao hi ithum hi saikora mikumo akha rāraokthui. Ithum mirinli okthuida khalei, ithum security, ithumna khipāli okthui sing, vamshanlaga, singlaga okthuida leikhala chi khamataina, mirinli. Nawui sinā lupā lan, nawui kathem, nawui talent, nawui sākathei, vākathei, khikha katongli kasing katonga chi, motheirongli singthāsāwui. Chieina ithum saikora hi, ithum Varivara Jishu Khristali singlaga ithum hi okthuisa ji hi, arui ngayā nathumli hāngngaina, ningshiya chu.